Lebu, Lebu. Oi, Lebu. Bangun-bangun ki, pi kuliah, jam berapa mi? Oi. Apa? Apa sih, Tetta? Ajar-ajar kita deh, nu. Kenapa itu tidak mau bangun itu? Jam berapa mi? Kasih bangun cepat itu. Apa kau mau itu? Adede, passusai tong ini orang. Lebu, bangun ko e. Jam berapa mi? Ratu, Pul. Weh, bangun ko e. Iya, dede, kayaknya mi tidur. Eh, bangun dulu ko. Apa sih, Dek? Kau tuh bikin susah-susah terus orang tua. Nu kasih pusing terus orang tua iya. Sekarang kasih pilih ko, nah. Mau ko motor, mau ko kuliah, atau mau ko dikasih kawin? Pilih mako salah satunya itu. Ah, baik tong itu, Bunga. Kalau pergi ka kuliah toh, naik motor ka, baru ku bonceng-bonceng tommi istriku. Beh, ka bagus sekali tu kau mau, mo. Kabar itu kau, saya tidak mau tonja, eh. Apa na bilang? Ini adek sama kakak sama saja. Jangan ki, Tetta. Lari ko, Bunga. Tipa ko, tipa ko. Serem ku ingat besok. Action. Ih, woi, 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 goyang kamera iya. Goyang kamera iya. Tassoro kamera iya. Apa maumu tu kau kah? Mau ko kuliah? Atau mau ko dikasih kawin? Atau ko mau Kira-kira.